รัตติยา ในกาละกลางคืนนั้นรุ่งแจ้ง นางก็มาตกแต่งดายังวัตถุนานามาพร่ำพร้อม ตกแต่งซ้อมดวงต่างดี ก็โดยศรัทธามีแต่เกล้า นางหนอนเนาแต่งดาก็ป ริปูรณาพร่ำพร้อมแล้ว สู่ขวงแก้วกู่อาราม อันเป็นสถานที่อยู่แห่งพระพุทธเจ้าแล้ว นางแก้วก็มาอาราธนา ยังพระพุทธาเป็นเกล้า พร้อมตังกับตังเจ้าภิกขุ สังฆาตังหลายว่า ภันเต ข้าแด่พระพุทธเจ้าและหมู่เจ้าภิกขุสังฆาตังหลาย ผู้ข้าขอสังฆาตังหลาย ได้ไปรับเอาข้าวสลากพัดในบ้านเรือนแห่งข้า ในวันพุกนี้เจ้าแด่เตอ ในวันพุกเจ้านี้แด่เตอ กันว่านางจันตปาตุมาวาดีอาราธนานิมนต์แล้ว นางก็มากาคาดแก้วไปสู่เรือนแห่งตน ในกลางคืนวันนั้นมาแจ้งแล้ว นางหน่อแก้วอาจันตปาตุมา วาดี ก็หื้อตาสาตาสี ตกแต่งหังดายังข้าวน้ำโภชนะอาหาร กันว่าบัวล่ำมวลแล้ว ก็หื้อตานาแก่ตนนาแก้วศรัทธามีภิกขุสังฆา เป็นประธานเป็นนาพระมาร นางก็ได้หยาดน้ำไหม้ตาเหนือแผ่นดินแล้ว นางหน่อแก้วก็ผาตานาก็โดยสัจจคาถาว่า ภันเต ภะคะวะ อิมา อิมินา ปุณเยนะ สะกะเตวะโลกัง อุปัชฌัตติ ยะถา มิหัง ดังนี้ ภันเต ข้าแด่เจ้ากู ด้วยเตชะพาละบุญกุศล กรรมอันนี้นา ขอจุ่งไปเป็นปัจจัยนำเอาตั๋วแห่งข้า ไปเกิดในจันฟ้าเลิศห้องเมืองสวรรค์ แม้นว่าข้าได้เกิดมาในชาติใด ก็ขอหื้อข้าได้เสวยสัมปัตติอันมากนัก ด้วยอานิสงส์อันได้ข้าได้ตานข้าวสลากพัดในวันนี้แด่เตอ ในกาลยามนั้น พระพุทธเจ้าเป็นประธานกับตังเจ้าภิกขุสังฆาตังหลาย ก็มา กระทำอนุโมทนาซึ่งตานแห่งนางอาจันตปาตุมาวาดีอุปาสิกา โดยกล่าวเป็นคาถาว่า อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ว่าดูราอุปาสิกา อันว่ากำผาถนาแห่งนางก็จุ่งสำเร็จทีด้วยกำผาถนาแห่งนางจุเยื่องจุประก๋านแด่เตอ เจ้าภิกขุ ตังหลายก็กระทำพัตตานุโมทนา กับด้วยตานแห่งนางแล้วก็ปากั๋นฉันนาข้าวแล้วก็ไปสู่เรือนแห่ง ก็ปากั๋นฉันข้าวในเรือนแห่งนางแล้วก็กลับคืนสู่ยังป่าเจตวันอารามนะ อันเป็นสถานที่อยู่แห่งตน ก็มีวันนั้นแล ตัสสะมิง ขะเณ ในขณะบัดเดียวนั้น ภะวะนัง อันว่าหินบัณฑุกัมพลสีลาบาทแห่งอนาธิปอาสนะ แห่งพระยาอินทาเจ้าฟ้า อุณหากัง อุณหกาลังก็ฮ้อนกระด้างแข็งมาบัดเดียว อัฏฐสโก อันว่าพระยาอินทาธิราชตนเป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งหลาย เต้าก็มาล่ำเปิงในหอระไทย ก็ฮู้แล้ ว เต้าตนแก้วอินทา ก็ฮู้สภาวะโดยผญาทิพย์แห่งตนว่า ในวันนี้นางจันทปทุมมาวดี มีศรัทธาหื้อตานข้าวส ลากพัดแก่เจ้าภิกขุสังฆาทั้งหลายมากนักว่าอั้น พระยาอินทาธิราชก็หื้อเสียงสาธุการอนุโมทนาบุญกับนาง แล้วก็หื้อฝนห่าแก้วเจ็ดประการตกมาในเมืองปาราณ สีเป็นมหาเมฆะอันใหญ่นัก ก็มีแล มหาจโน อันว่าเจ้าเมืองปาราณสีทั้งมวลนะ ก็หันอัศจรรย์เป็นอันมากนั้น ก็กล่าวคาถาว่า ทานัง นามะ ม หาพลัง โหติ ชื่อว่า อันชื่อว่าหื้อตานข้าวสลากพัดนี้ก็มีพละอานิสงส์ เป็นอันกว้างขวางมากนักว่าอั้น ในกาลยามนั้นพญาพรหมทัตราชา ก็หันรูปโสภาวันนะอันงามหังแห่งนางนงครานจันทปทุมมาวดี พญาพรหมทัตราชาก็บ่อาจจักตาตั้งตนอยู่ได้ เต้าก็หื้อเสนาไป นำเอานางนงเหล่าจันทปทุมมาวดีมาโดยสีวิกายคำ สู่ผาสาทแห่งตน แล้วก็ตั้งไว้หื้อนางแก้วเป็นอัครมเหสี เป็นใหญ่กว่านางทั้งหลายได้ ได้ 16,000 นางก็มีวันนั้นแล ตโต ปัฏฐายะ ตั้งแหลกแต่นั้นไปนา อันว่านางจันทปทุมมาวดีก็จำเริญดีหื้อข้าวปิณฑิบาต เป็นทานแก่ภิกขุ แก่พระพุทธเจ้า พระสังฆาภิกขุเจ้าทั้งหลาย จุวันวันบ่ได้ขาดสักวัน กันว่ากระทำหื้อทานเป็นอนิจการบ่ขาด นางก็บ่ ได้ประมาทในการกุศลผลบุญ นางก็ได้กระทำหนุนไปบ่ขาด ตราบเสี้ยงขาดเสี้ยงเขตอายุแห่งนาง ก็มีวันนั้นแลนา สลากพัตตานัง มิทธิตัง กาขิยา อันกล่าวยังธรรมอานิสงส์อันได้ทานข้าวสลากพัตตาหารเป็นทาน ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้ว เท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอ้า จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อานิสงส์สลากภัตตาหารเนาะ เป๋นก๋านตานของนางจันทปทุมมาวดีก็จบลงไปนะ เอาปอนธรรมไว้ก่อนเนาะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว เป๋นธรรมมรดกธรรมปื้นเมืองเนาะ เป๋นธรรมอานิสงส์ของก๋านกิ๋นก๋านตานสลากภัตตาหาร ก็จบลงไปนะ วันพุธตุ๊ลุงก็เซาะมาแถม ทำการบ้านก็เซาะมาแถม มาเตสนาอ่านธรรมหื้อศรัทธาได้ฟังกันตังบ้านตังจองเนาะ อ้าว ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็ขอประกาศข่าวสารงานบุญกันเน้อ ครูบาอาจารย์ วันนี้แล้วเน้อ วันนี้วันศีลตี้ 10 เน้อ เป๋นวันตี้ 10 ก็จะมี ธรรมสัญจรตี้วัดพรหมมงคลท่าล้อ ของคณะสงฆ์อำเภอดอยหล่อเน้อ ตึงอำเภอมาหมด ทั้งภายในทั้งภายนอก ภายในก็มีหลวงป้อพระครูสาธุกิจจานันท์ เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เป๋นเก๊าเป๋นประธาน รองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาสทุกวัด นะ เปิ้นก็จะมาโฮมกันตี้วัดพรหมมงคลท่าล้อ ภายนอกก็มีท่านนายอำเภอดอยหล่อ นายสุวิทย์ ไหวไวเนาะ ปลัด ท่านปลัดกำสังกานายกกันนี่เปิ้นจะมากันหมดอะเน้อ มาแจกของด้วยนะ ศรัทธา มาเอาหางบัตรเน้อ รางวัล แน่ ตุ๊ปีวันใหม่เปิ้นบอกว่ามีทองเน้อ เน้อตุ๊ลุงหยอง เอ้ยโด มีแหวน แหวนคำเลยนะ แหวนทองคำน่ะ กึ่งสลึงอะ หลายอยู่เน้อ ศรัทธา กึ่งสลึงอะ โจกไผหมานมันเน้อ วันนี้นะ รถถีบก็มีเป๋นหิ้ม 10 คันปู้นเน้อ ศรัทธา เครื่องใจ๊ไฟฟ้าแถม โปดโต้ ตุ๊ลุงว่าก็ไปสันเพลปู้นน่ะ ไปผ่อของรางวัลก็นักหนา ปะปานข้าวสารอาหารแห้งก็หลาย จับรางวัล จับสลากกันเน้อ วันนี้นะ ฟังธรรมจบแล้ว ธรรมจะเตสน์ประมาณบ่ายโมงเนาะ ได้รับเมตตาจากหลวงป้อพระครูอาทรวิสุทธิคุณ เจ้าคณะอำเภอหางดง เจ้าอาวาสวัดหนองตองเน้อ จะได้เป๋นองค์ธรรมกถึกเมตตา ได้แสดงธรรมกันในวันนี้นะ บ่ใจ้เฉพาะกาดอยหล่อเน้อ ปี้น้องตังหลายปิ้งก็มาเน้อ อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอเวงหนองล่อง อำเภอป่าซาง แม่วาง สันป่าตอง จอมตองนี่นะ มาฟังกันเต๊อะ ตี้วัดพรหมมงคลท่าล้อนะ โอ้ ความหน้าวัดนะ ในวัดเปิ้นกว้าง แล้วไก่กาโต้ย โปดโต้ ฝนตก มันเดือดร้อน แดดออกก็มันเดือดร้อน มันอยู่ในหุมตลอดเนาะ ศรัทธา เปิ้นเอามาพัดลมไอน้ำกำสังกา เอามาตั้งเรียงรายกันเป๋นตี้เรียบร้อยเนาะ ศรัทธาญาติโยม ยกวัดไปปู้นน่ะเน้อ วันนี้ฟังเตสน์ฟังธรรม จับรางวัลกัน วันตี้ 10 วันนี้นะ กลางวันเน้อ กลางคืนเปิ้นก็มีธรรมสัญจรแถมตี้หนึ่งหลายปิ้งปู้นเน้อ คณะสงฆ์อำเภอป่าซาง ตำบลน้ำดิบนี่ เปิ้นจะมีธรรมสัญจรตี้วัดดงนิมิตเน้อ ดงนิมิตน้ำดิบน้อยนะ อันนั้นเปิ้นพากเมื่อคืนเน้อ กลางค่ำกลางคืน คืนนี้นะ ตี้วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อยเนาะ ท่านเจ้าอธิการพิเชษฐ์ สิริภัทโท เจ้าคณะตำบลเนาะ งานวันตี้ 18 เหมือนกันเน้อ ศรัทธา วันตี้ 18, 18 ตุลาคมนี่ เปิ้นจะมีพิธีการในการตักบาตรเทโว โรหณะ ประจ๋ำปี๋ 2567 ณ ตี้เชิงบันไดนาคของวัดพระธาตุดอยน้อย ปี๋ตี้ 23 แล้วเนาะ ศรัทธา ก็มาโฮมทำบุญตักบาตรเทโวกันเน้อ ตี้ลานเชิงบันไดนาคนะ ก็จะมีการ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ปี้น้องศรัทธาตังใก้ตังไก๋ หลายปิ้งตังใดก็ดีก็มากันเน้อ ตังวัดตังวาตังคณะกรรมการเปิ้นจะย้ายโต๊ะไว้วางของหื้อนะ ไผมาก่อนก็มาตังเก๊า ก็เหลื่อมล้ำกันไปปู้นน่ะ มันนึ่งยาวสุดตางปู้นน่ะ ศรัทธา แล้วก็ครูบาอาจ๋ารย์ 108 ตุ๊นกันเน้อ ศรัทธาเน้อ 108 ตุ๊นนะ แต่ว่ามันจะว่าจะมาครบเนี่ย ความจริงนี่เปิ้นก็จะเอาจ๋นครบน่ะนะ ตึงไหนก็ตึงหั้นนะลุงเน้อ ตึงไหนก็ตึงหั้นนะ ก็มาเดินบิณฑบาตกัน แล้วก็ครูบาอาจ๋ารย์ก็กราบไหว้สา ตึงพระตึงเณรเน้อ ศรัทธาเน้อ ตึงพระตึงเณรมากันหมดอะ เอารถปิกอัพมา มาฮับตานในการ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในการตักบาตรเทโวโรหณะประจ๋ำปี๋ ตี้เชิงบันไดนาคของวัดพระธาตุดอยน้อย มีโฮงตานน้ำชากาแฟข้าวตุ้ม ตังแม่บ้าน ตังบ้านดอยน้อยเปิ้นทำหื้อกู้ปี๋กู้ปี๋อะเนาะ ก็เจิญกันเน้อ ศรัทธาเน้อ ท่านนายอำเภอก็มา ท่านนายกเขาเปิ้นก็มากันนะ วันตี้ 18 เวลา 6 โมงเป๋นต้นไป หลายตี้เน้อ ตี้วัดเกตการามโตยเน้อ ในเมืองปู้นนะ เกตการามก็พระสงฆ์จำนวน 29 รูปนะ เปิ้นก็จัดตักบาตรเทโวตี้วัดเกตการาม ในเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสันติเจติยากร เปิ้นก็จัดกู้ปีกู้ปีเนอะ ละแวกใกล้เคียงก็ปากั๋นไปตี้วัดเกตการามนะ วัดฝายหินโตย วัดฝายหินตี้ตั้งแห่งสถานีวิทยุของเฮานี่นะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ มช. ปู้นนะ วัดฝายหินก็ไปกั๋น วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อซาววาโตยเนอะ เมืองฝางเนอะ ศรัทธาเนอะ เมืองฝางหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ หลวงปอใหญ่เฮาเปิ้นก็จัดกู้ปีกู้ปี ก็ปากั๋นไปตี้วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อซาววาเนาะ แล้วก็หลายตี้หลายแห่งโตย วัดเล็กวัดน้อยก็มีหลายตี้กั๋นนะ ไปกิ๋นไปตานกั๋นเนอะ ตี้วัดเกตการามก็ดี แล้วสำนักสงฆ์ม่อนปู่อินเนอะ ตำบลยางครามเนอะ เปิ้นก็จัดกู้ปี ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี อันเป๋นเจ้าคณะตำบลยางคราม พร้อมด้วยคณะสงฆ์โตยนะ วัดพระพุทธบาทตากผ้าโตยดู อำเภอป่าซาง วัดพระธาตุเจ้าสะหลีจอมตองนะ หลายตี้นะ วัดเล็กวัดน้อยแถมนะ วัดเล็กวัดน้อยก็หลายตี้เนอะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย งานบุญกฐินก็มีหลายตี้เนาะ วันตี้ 10 ตุลาก็กฐินวัดสำนักสงฆ์หอมบุญ ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ดเนอะ ในเมตตาธรรมหลวงปอมานิตนะ ถาวโรนะ เปิ้นจะมีกฐินวันตี้ 10 ตุลานะ วันตี้ 11 ตุลาก็มีหลายตี้เนอะ วัดพุทธศรีคีรีโตย ปู้นนะ ดอยขุนแปะปู้นนะ แล้วก็วัดหนองเหงโตยเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวรธรรมนาถโตย นะ ตำบลสันติสุขเนอะ แล้วก็หลายตี้โตยกั๋นเนาะ เอ๊ะ พระอาจารย์เน้นหลักเขานี่เปิ้นว่าวันตี้ 10 ก็หาตุลา ก็ถามกำก่อนเนาะ เปิ้นจะมีงานอันนี้โตย งานกฐินนะ งานบุญกฐิน แต่ปอยหลวงปี๋หน้าโตย ก็ใก้มาแต่ประกาศหื้อเปิ้นเนาะ แล้ววัดฝายหินนี่วันตี้ 2 ก็หาเนาะ มช. นะ งานบุญกฐิน แล้วก็วัดพระธาตุดอยหล่อนี่ก็วันตี้ 20 ตุลานะ 20 ตุลาคม วัดพระธาตุดอยหล่อ วันตี้ 27 นี่วัดม่อนห้วยแก้วเนอะ งานบุญกฐินอาจารย์สมหวัง กัลยาโณ 26 นี่ทำบุญอายุวัฒนมงคล แล้วก็งานบุญกฐินโตยตี้ วัดวังกู่เนอะ ในเมตตาธรรมท่านพระครูเฮาเนาะ วรวัฒน์พิสาร ตุ๊ปีศักดิ์เฮาเปิ้นจะมีการทำบุญอายุวัฒนมงคลโตย แล้วก็งานสืบชะตาหลวงโตย งานบุญกฐินโตย ในวันตี้ 26 ตุลาเนอะ ตุลาคม แล้วก็ วันตี้ 20 เหมือนกั๋นเนี่ย ก็ประกาศกระหังเปิ้นเนี่ย ประกาศทั้งโต๊ะเก่าไอ้กำ วันตี้ 20 ตุลาก็ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยเด้อ ก็อันนี้ก็งานบุญกฐินเหมือนกั๋นนะ วันตี้ 20 ใก้กั๋นเตื้อได้ 17 ก็ออกพรรษา 18 นี่ตักบาตรเทโว 19 ก็ดาโค 20 ก็บุญกฐิน เอาเจ้าแล้วเจ้าเหมือนกั๋นเนอะ ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยนะ วันตี้ 20 ตรงกั๋นตึงดอยหล่อ บ่ได้ไปจ้วยนะปี๋เนี่ยดอยหล่อเด้อ ก็มีทำหลายอยู่เนาะ ศรัทธาก็งานก็ก่ำลังเข้า เตื้อก็ตุ๊เจ้าตังหลาย เปิ้นก็ขอประกาศมา ซ้ำเตื้อก็ตกหล่นไปก็ขอสุมาอภัย นะ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะตักตังหลายเนาะ ก็มีชมรมสกาย 65 แล้วก็แม่อันสวรักษ์นะ จากแม่ทะลบเนอะ ปุ้นน่ะ ชัยปราการ ฟังอยู่เจ้าตุ๊ลุง แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ อันนี้พี่น้องหลายปิ้ง หนองผาขาวเนอะ แม่แดง อำพร จังฟ้อน จากปุ้น จอมตองเนาะ แตนดอกไม้ ฟังอยู่ โอ้ แม่หลวงสุมาลังกาภิณ อันนี้ก็อยู่ป่าห่าเด้อ อยู่ป่าห่า ตำบลเมืองจี ก็ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า แม่ครูธัญญา กศน จากจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็ฟังอยู่ แม่สุทัศน์ ดีมูล หนองหาดน้ำบ่อหลวง ก็ฟังอยู่ แม่สุทัศน์นี่อยู่ปี้ก่า ทุ่งปี้นะ ไปย้ายบ้านเปิ้นนะ อยู่ทุ่ง ปี้ ปี้นาแม่วางไปนะ แล้วก็อันนี้พี่น้องจากดอยน้อยพัฒนา หนองหานสันทราย ฟังอยู่ แล้วก็บรรจง กันทวงศ์ ไอ้บรรจงนี่ก็อยู่น้ำดิบเหนือเด่นจ่าเนอะ ปุ่งแก้เด่นจ่า นิกรชายน้อย อันนี้อยู่หนองหลองเนาะ น้ำแห้งแล้วก็น้ำไม่เลี่ยนะ ฟังอยู่ครับ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเด้อ แม่สิรินทิพย์บุญเลิศ ฟังจาก กทม โอ้ อันนี้พระอาจารย์สมเพชรปัญญาโน ไหว้สานะครับเด้อ วัดป่าไผ่บ่อทอง ผู้เฝ้าดูแลครูบาตวยนะฮะ ไหว้สานะครับเด้อ ไหว้สาครูบาตวย โยมยุพินหอมมาลาเป็นน้อย ฟังจากบ้านแม่โยก 104 ฟังชัดเจนดีนะ โยมจากโบกก้าง สันกำแพง ต้านเจ้าอธิการวิชาสุจินโน ตุปิชาจากวัดป่าตาด ไปลืมลาวจัดทินนามไว้ละ เปิ้นเป็นพระครู ตุปิชานี่เปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลโมงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาดเนอะ เปิ้นเป็นเจ้าอาวาส จบในการตักตังหลายเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้เปิ้นโทรมาติดก็ดี มันก็ดี ไปกด เขียนไลน์มา ตกลงก็ตักออกตังหลายเนาะ อันใดที่มันตกหล่นไปก็สุมาอภัยเนอะ เอาละ ตอนนี้ไปจะเปิดสายทักทายหน้าไมค์เนาะ ศรัทธา โทรมาที่เบอร์ 089 955 6506 อ้าว สายแรกเข้ามา เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า บุญเดือน 12 พี่น้องตังหลายก็ทำบุญไปเนินนายเจ้าข้า ขอเตวบุตร ขอเตวดา ขอเปิ้นนำพาส่งไปหื้อเจ้า ได้เป็นเศรษฐีลาวีอยู่เฝ้า ขอหน้าบุญตึงยืนอยู่ จึงยมพบาลเจ้าจานรก ขอบุญแห่งข้าไป ตึง ขอหน้าบุญนี้ไปหลอดไปถึง ขอส่วนบุญตึงถึงเขาเนอเจ้า พระคุณนุนจา อาเก้าเหงา ลูกหลานตันเต่า เปิ้นมิตร โทษถิ่นสถาน เจยบ้านโทษติด อย่าติดขัดข้องเนินนาย ข้าได้ทำบุญเสงดาถวายยอ ยกยอตันไปหลายรูปหลายองค์ ขอสมดังจิต จิตเจตประสงค์ เมตมาเต็มองค์ กำลังแก่กล้า ขอนำเอาตนหมู่เขานะเจ้าข้า นำขึ้นจันฟ้าแก่ตัก คือเป็นสะเปาลำโตใหญ่นัก เอาตนขี่ข้ามสาครนะเจ้า จบตอน สาม เริ่มตอนหนึ่งเนอเจ้า กำยองวรรณกรรม คำว่าขี้เหน่งนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าสนิมนะเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตะหลวง ชัยปราการเนาะ เจ้า ฟังพระบาทอุดมชัดเจนดีนะเจ้า โอ้ ชัดเจนดี ยินดีเนอะ แม่สีทอนเนาะ เจ้า หนองบัว ชัยปราการ สาธุ สาธุ ไหว้สาเจ้า 089 955 6506 เจริญปอน ครับ นมัสการไหว้สา โอ้ สายบุญมาแล้ว หลวงพ่อมานิด เปลี่ยนวันที่เหรอครับ วันที่ 10 พฤศจิกาครับ ทอดกฐินนะ โอ้ แต่ 10 พฤศจิกา โอ้ แต่ในเปิดฟังแท้นะ ฟังเมื่อตี 2 แล้วดู เจริญปอนไปยังแม่น้อยกาดนัดกันเลย โอ้ ฟังได้เสียงให้บักดีด้วยได้แม่น้อยล่ะ โอ้ คือเติงหามกันไปแล้วนะ แม่น้อยได้เป็นปีแล้ว น้อยกาดหน้าตาเนาะ ได้ยินกระเสียง ว้านะ ลุงออกใครก็ออกเนาะ เปลี่ยนวันที่ตรงเลยครับลุง ครับ 10 พฤศจิกา 11 10 เนาะ 10 พฤศจิกา 10 พฤศจิกาวันอาทิตย์เด้อ เวลา 13.30 น. วันที่ 18 ใส่บาตรเทโวโรหณะกันเนาะ แม่นละ แม่นละ ทั้งเพก็วัดดอยปะนกครับ ตำบลแม่ปุง เมืองห้วยเงิน ก็รวมกันหั้น หลายรูปหลายองค์ หลายสิบองค์อยู่เนาะ อันขอบคุณบุญฮักษา เกือบจะออกพรรษา ตานสลากก็พัดก็เตดไปแล้วทุกปีเนาะ เอา แถบกำก็วันออกพรรษาก็อานิสงส์ตาน เท่า แต่ได้ ตามกำเนาะ สองห้าเนาะ อานิสงส์ ตาน น่ะ โอ้โห ผมท่องไว้แล้ว นี่ วันนี้เอาสองคู่ อันออกพรรษาก็เอายอดวันเห็นน้อย ที่วันอานิสงส์ออกพรรษาตามท่าพรรษาน้อยนะเนาะ เอา ทุกคนทุกท่าน ตื่นมาได้ยินเสียงตุ๊เจ้ายองเตะและใจดีกันนะ ต่างจังหวัด บุญฮักษา บุญฮักษา สาธุ โอ้ ไหว้สาครับเนอะ หลวงพ่อมานิษ ฐาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญเนอะ เจริญพร นมัสการ โอ้ ปอเสี่ยวไซกะ เอา โอ้ บ่ได้โทรหามื้อนั้นแหละ ปอเสี่ยวแต๊ โอ้ ดงนิมิตน้ำทิพย์น้อย ปอเสี่ยวไซเหล็กกันทา วันที่ 12 วันสุดท้าย ฮะ วันสุดท้าย วันที่ 12 โอ้ แม่สวยไลอะ สายอะ เออ นั่น ปอเลี้ยงสายอะเนาะ แต่กะ บุตรจะได้ไปสงเคราะห์ไปว่าธรรมให้เปิ้นฟัง เออ โอ้ ฟัง แม่สมบูรณ์นะ เออ สมบูรณ์เหมือนกัน ขอบคุณปอเสี่ยวเนอะ ที่โทรมานะ สาธุ สาธุ ปอเสี่ยวไซเหล็กกันทาเนอะ เปิ้นอยู่อันดงนิมิตน้ำทิพย์น้อย ก็บุตรจะได้ไปว่าธรรมในเมื่อค่ำบุตร เพราะว่าตุ๊เจ้า ขอรีพายตลาดตะวายสายเวทนา นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง แม่อาว แม่อายเนาะ แม่อาย เจ้า แม่อาว ฟังอยู่เนอะเจ้า ชัดเจนเนาะ เจ้า ชัดเจนดี พระบาทอุดมเจ้า เอา ยินดีเนอะ เจ้า ฟังกู้ตนกู้องค์เนอะ ตึงวันตึงวัน สำหรับแม่โทมได้เจ้า สาธุ สาธุ นมัสการเจ้า 0899556506 เจริญพร เจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญแหมวันนั้นเด้อ แม่สุแก้ว ศิลาพร สิเตี้ยมันโฮมละปูนเด้อเจ้า ได้ไหว้พระฟังธรรมอานิสงส์ ตานข้าวสลากตัวตุ๊ลุง แล้วก็จะเจ้ามาแล้วเด้อ ได้พรโดยตุ๊ลุงแล้วเด้อเจ้า ชัดเจนนี่เนาะ อยู่ดีมีสุขเด้อ เจ้า ชัดเจนดีเด้อเจ้า สาธุ คลื่น 98.75 เฮานี่นะตุ๊ลุง ชัดเจนไปเลยเด้อ แม่สุแก้ว ศิลาพรนะเจ้า กราบไหว้สา สาธุ สาธุเด้อเจ้าเด้อ 089 9556506 เนาะ ฟังกันต่อไป ในวันพูกนี่ก็ 11 เปิ้นจะสอบธรรมสนามหลวงเด้อ ทั่วประเทศนะ 11 12 13 14 4 วันกันเด้อ ทุกสำนักเรียนจะไปสอบนักธรรมกัน พระเณรเขา เจริญพร โอ้ เต็มยอดดีอาจารย์ หลวงพ่อกฤษเนาะ เออ ใช่ ตอนแรกก็ โอ้โห สุดยอดเลย ผมชอบมากๆเลย ได้กะ ได้กะ เออ อาจารย์ว่าเรื่องการกินการอยู่เนาะ สำคัญที่สุดเนาะ ดี ดีมาก อาจารย์ ผมฟังอยู่ตลอดแหละ โลคยคาถานี่กะ สนิม ครับ ผม ในใจ สุดยอดเลยนะอาจารย์ ดีมากๆเลย ครับผม นมัสการครับ ใกล้จะหมดเวลา สาธุครับ หลวงพ่อกฤษเด้อ พุทธอุทยานปางโมกข์ เจียงดาวนั่นน่ะ เจริญพร ไหว้สาเจ้า แม่แก้วน้อยบ้านกอกเด้อเจ้า เออ ยินดี ฟังอยู่นะ ตื่นพอดีเลยอะ โอ้ ตื่นแล้วก็โทรเลย ตื่น โทรติดตามเนาะ เจ๋งในใจนั่นเจ๋งเพชรนะ ไปพระบาทอะ ใส่บาตรพระบาท แม่นอนวัดไหนแล้วเนอะ ดีละ สาธุเนอะแม่เนอะ เจ้า จุ่มในเจ็ดตะปันตะบานเนี่ย เจ้าลุงดอยนะ สาธุ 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 ให้สาธุพามากันเนอะ เอาหายเลยเนอะ ดี สาธุ บุญฮักษา บุญฮักษา เจริญพร เออ เจริญพร โอ้ มาแล้ว มื้อหลวง ปีอ้ายไต้หัว กราบไหว้สาเนอะ ตุ๊ปี ปิ้นบุญแต่แต่นอนบ่หลับก็ได้ฟังตุ๊ปีแน่นเนาะ โอ้ เกิดโลดแตนวันนี้เนาะ ปิ้นบุญแต่แต่วันนี้ได้นั่งแควนก็ได้ ได้นั่งทั้งหน้าทั้งในกับเปิ้นแควนกันเนาะ เปิ้นได้ไหว้สาตลอดนี่ แม่นละ แม่นละ คือคนเก่าก็ได้ขึ้นหลังคากันเนอะ เออ แต่กะสมัยเมื่อก่อนนี่ขึ้นบนหลังคา ดูตางหันได้ ครับ ฟังแต่เมื่อเพลงมาละครับ ตุ๊ปีครับ ดีละ ดีละ โอ้ มางีบหลับตอนตุ๊ปีอันเนี่ย มันเรื่องงานอะไรหลับนอนอะนะ มันเป็นเพลงหลับอ่ะ มันเป็นธรรมกล่อมหลับ ตอนตุ๊ปีเตนอะหลับเหรอ เออ นั่นน่ะ ธรรมกล่อมหลับอันนั้น ฟังทั้งวันนะ ฟังตุ๊ปีตลอดนะครับ โอ้ ยินดีเนอะ ปีอ้ายไต้ ครับ ขอบใจนะครับ ใครไปเข้ามานะครับเนาะ เออ ลือหลง ลือหลง อันนี้ก็เป็นอันปุ้น เปิ้นอยู่ปุ้นแน่สะดา ปู้นเมืองปู้นน่ะ บ้านทิปู้นนะ บ้านทิบ้านแจมปู้นน่ะนะ เอิ้นไปตังปอน้อยบุญปันครับ ตังเมืองฝางด้วยนะเด้อ เจริญพร นมัสการเจ้า ลุง ยายพรเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดี ชัดเจนดีอะ อยู่ดีมีสุขก็ 0899556506 เจริญพร ไหว้สาครับ ตุ๊ลุง ติดตามรับฟัง โอ้ ปี้หนานประเสริฐเนาะ ครับ ตั้งแต่เห็นตั้งแต่ 10 โมงครึ่งเรามาเข้าฟังตลอดเลยอะ โอ้ ทุกเจ้าได้ ก็โทร มันก็บ่ใครตันเขาเนาะ เออ เตือนแล้ว เตือนแล้ว ครับ อย่างชัดเจนเนี่ยลุงเอ้ย ฟังที่อันสีคำวิดีโอน่ะ อัน โอ้ จากอันภาษาเนี่ยครับ คำวิดีโอเนาะ กำลังใจให้ลุงครับ ครับ กำลังใจให้ตุ๊ลุงนะครับ ขอตุ๊ลุงได้อยู่ดีมีสุขต่อไปเน้อครับ เป็นโพธิ์ร่มใส่ลูกหลานออกต่อไปเนาะ อันคุณเนาะ นำธรรมล้างใส่ล้างหน้าเฮาฟังเนาะ เฮาก็มีความคิดความอ่านคนนี้ดีครับเนาะ คิดอกคิดใจดีครับ แต่คำนั้น ขอบคุณปอหนานนักๆเด้อ ครับ ใกล้เวลาเตรียมตัวไปวัดแล้วนะครับ เน้อ อันตุลุง พ่อ สาธุ ครับ สาธุครับ เอิ้นไปตังปอหนานปัน ปอหนานปันก็เป๋นปอจานเหมือนกันเน้อ อินมาศ ท่าหลายทราย ท่าดอนชัยกันเนาะ ตังปอหนานเขาหลายท่านกันเนาะ เปิ้นก็ฟังกันอยู่ เจริญพร เจริญพร เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เจริญพร ครับ ไหว้สาตุ ลุง โอ้ ปอบุญตันมาแล้ว ตันอยู่ ตันอยู่ ตังถึงแต่เจ้าเลยลุงเอ้ย ตื่นเจ้าละ อดกันยาก อะไรก็จะได้กำลังใจนะท่านเด้อ โอ้ ขอบคุณปอเด้อ ครับ สา ไหว้สา ปอบุญตัน ปอบุญตัน ป่าไร่เนาะ สามหยอด สามหยอด เจริญพร เจริญพร ไหว้สาเจ้า อยู่ตังใดแม่ ลำปางเจ้า อ๋อ ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ชัดเจนดี โอ้ ฟังตลอด ยินดีเน้อ ทุกๆองค์ จ้ะ จ้ะ สาธุ สาธุ อ้าว เวลาตุลุงจบพอดี ก็จะขอนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเน้อ นะ วันพุธก็ค่อยมาปะมาปบมาฟังกันแถมใหม่ วันนี้ก็ถ้าว่าอู้ผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัย เป๋นวันพระวันศีลโดยเนาะ เดี๋ยวก็จะได้ไปปฏิบัติปัดกวาด เปิดฟงเปิดไฟศาลุงศาลา และวันนี้ก็เป๋นวันศีลโดย ปะกันตี้วัดตาหล่อเน้อ หมู่พรหมมงคลตาหล่อนะ ไผไปเจ้าก็ไปโฮงตานบรรยาวจุดสุด สุดคุ้มวัด โฮงตานก็หลายเน้อ นะ ไปลุ้นรางวัลกันเน้อ นะ นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเน้อ จัตตาโล ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สมัยนี้คิดว่าทำบุญมึงยิ่งจนใหญ่เลย มึงยิ่งทำบุญยิ่งจนใหญ่ คนสมัยนี้ ปราชญ์สมัยนี้คิดไม่เหมือนปราชญ์สมัยก่อน ปราชญ์สมัยนี้ ปราชญ์สมัยก่อนสร้างวัด ปราชญ์สมัยนี้รื้อวัด ปราชญ์สมัยนี้ไม่ทำบุญ คิดว่าทำบุญแล้วจน กำลังมองวัดไหนใหญ่โต กูจะไปเอามา ก็เดี๋ยวนี้ปราชญ์สมัยนี้มองว่าวัดไหนใหญ่โต แสดงว่าทำให้เศรษฐกิจเสียหาย มองว่าสร้างวัดสร้างวาทำให้เศรษฐกิจเสียหาย ปราชญ์สมัยนี้มองวัดไม่ดี แต่ปราชญ์สมัยก่อนว่า ถ้าบุญมันเกิดขึ้นในสังคมนี้แล้ว คนจะอยู่เย็นเป็นสุขหมดเลย ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล โจรขโมยจะไม่มี คนจะเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ ไม่เบียดเบียนกัน แล้วจะเกิดความสิริวิไลขึ้นในสังคมนั้น ถือว่าการให้ทาน ตักบาตรทำบุญถือว่าชาติเจริญ สมัยก่อนคิดอย่างนั้น แล้วก็เจริญจริงๆ โยม เจริญมาต้อง 2,000 กว่าปี ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ตั้งใจเลยว่าเราจะต้องทำ พระราชาเศรษฐีเขาทำได้ เราก็ทำ ก็ปฏิฐานตนดังๆเลย พระพุทธเจ้าท่านรู้อยู่แล้ว ก็ขอให้ อิทิตัง ปฏิตัง ตุมหัง ขอความอิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลัน ท่านปรารถนาให้พ้นความจน และให้เป็นสาวกของพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งที่มีลาภมาก มันอยากจนนัก จะเป็น สุดท้ายขอให้มีลาภมาก เป็นเอกในการมีลาภมาก ก็เลยตั้งแต่บัดนั้นมาถวายอาหารพุทธเจ้า ทำน้ำผึ้งพุทธเจ้าแล้ว ตั้งแต่บัดนั้นมาก็เวียนว่ายตายเกิด ไม่เคยจนเลย พระสีวลีไม่เคยจนเลย ไปสวรรค์ ลงมาเป็นมนุษย์ก็สร้างบารมี ไม่ไปลำบากเลย มีญาติเป็นเทวดามากมาย ท่านนี้รู้จักแต่พวกเทวดา เกิดแต่ชั้นเทวดา เพราะบุญตรงที่ตัวเองทำครั้งนั้นก็จะไปเกิด เป็นเทวดามากที่สุด เพราะกลัวความลำบาก พอมาเกิดในชาติ แล้วตอนหลังก็มาเป็นเจ้าแผ่นดิน มาเป็นเจ้าแผ่นดิน เจ้าแผ่นดินก็มีอำนาจมาก ไปล้อมเมืองเขา คือที่จริงไม่ได้คิดฆ่าเขาหรอก คือเป็นคนไม่ชอบฆ่า แต่จะต้องยึดบ้านยึดเมือง เพื่อให้เขายอมรับ ก็กลับมา คือกลับมายึดบ้านยึดเมือง พระเจ้าแผ่นดินเมืองนั้นเขา คูเมืองเขาใหญ่โตมาก เขาไม่ออกมารบเนี่ย เขาอยู่ได้ตั้ง 7 ปี อันนี้ก็ไปล้อมเขาอยู่ 7 ปี 7 เดือน 7 วัน ล้อมเขา 7 ปี 7 เดือน 7 วัน พอนึก เรามาล้อมเขาทำไม บ้านเมืองตัวเองก็มีอยู่ ทำไมมาล้อม โอ้ ไป เลิกเถอะ คิดเลิก ไม่อยากล้อม เจ้าแผ่นดินเมืองนั้นนะ เขาอดอยาก เขาก็หาอาหารกินลำบาก 7 เดือน 7 ปี 7 วัน พอเลิกล้อมเท่านั้นแหละ ทางโน้นเขาเปิดประตูเมืองรับมาพอดี ว่าเขายอมสวามิภักดิ์ ไอ้ทีนี้ก็ปล่อยใจว่าเลิกแล้ว ไม่เอาแล้ว เขาก็เลยยอมสวามิภักดิ์ ก็เลยเลิกกันไป ไอ้ดีกันแล้วก็กลับเมือง พอมาเกิดในชาติสุดท้ายเนี่ย กรรมที่ตัวเองไปทรมาน กักขังเขาไว้ 7 เดือน 7 ปี 7 วันเนี่ย แต่บารมีที่สร้างปรารถนามาเป็นสาวกที่เป็น มีลาภมาก พระสีวลีเนี่ย ก็ตอนมาเกิดในครรภ์ของลูกเจ้าแผ่นดิน มาเกิดในครรภ์ลูกนางกษัตริย์ ท้องไม่ออกโยม 7 เดือน 7 ปี อุ้มท้องกันนั่นแหละ แม่ก็บอก เออ เมื่อไหร่จะออกสักที เขาก็ปีเดียวกันออกอย่างมาก 9 เดือน 8 เดือน แต่พระสีวลีนี่ 7 ปีไม่ออก ก็เลยมาบอกวัน พอถึง 7 ปี 7 เดือน 7 วันก็เริ่มปวดครรภ์ ก็บอกกับสามีตัวเอง ซึ่งเป็นเจ้าแผ่นดิน บอก ไปกราบทูลพุทธเจ้าหน่อยนะ รู้สึกทุกข์ทรมานเหลือเกิน 7 เดือน 7 ปีเนี่ย ขอให้ตัวเองคลอดง่าย คลอดลูกเถอะ พระเจ้าแผ่นดินก็ไปบอกทูลพุทธเจ้า พุทธเจ้าบอก พุทธเจ้าท่านก็รู้ว่าแล้ว เออ ขอให้เธอจงคลอดลูกโดยสวัสดิภาพ ให้พรกับเจ้าแผ่นดิน พอกลับมาก็บอกภรรยา พระพุทธเจ้าให้พรให้เธอคลอดลูกง่าย เขาก็ดีใจ ก็คลอดออกมาเลย พอจะครบ 7 เดือน 7 ปี 7 วัน คลอดออกมา ก็นิมนต์พุทธเจ้าไปเลย นิมนต์พระเจ้า พระ 500 รูปไป ออกมา 7 ขวบแล้วโยม โตแล้วอ่ะ 7 ขวบ แข็งแรง ทำถวายทานเลย พอ 7 ขวบก็ถวายทาน พระเจ้าแผ่นดินก็จัดการ เมื่อคลอดลูกแล้วก็ถวายทาน พระสีวลีนี่ได้ตักบาตรกับพระหมด 500 เลย พอทำบุญเสร็จแล้ว ชอบใจพุทธเจ้า มันเป็นกรรมเก่าที่ตัวเองเคยทำบุญกับพุทธเจ้ามา พอเห็นพุทธเจ้า พระสาวกคนนั้นชอบใจ ขอบวชเลย ขอบวชเป็นสามเณรเลย ขอพ่อแม่ บอก โอ้โห พอจะชมเชยหน่อยเดียวบวช แต่พ่อแม่เขาก็มีบุญบารมี ถ้าลูกทุกข์ทรมานอย่างนี้ก็บวชอะดีแล้ว โอ้โห เกิดไม่เหมือนใครเลย ตั้ง 7 เดือน 7 ปี ก็เลยให้บวช พอบวชเสร็จก็เป็นพระอรหันต์ แค่โกนผมเนี่ย ครั้งหนึ่งก็เป็นโสดาบัน ครั้งที่สองก็สกิทาคา โกนครั้งที่สี่ก็เป็นพระอรหันต์ สำเร็จ ตั้งแต่ 7 ขวบ เป็นพระอรหันต์ แต่พอบวชเป็นพระแล้วก็มีลาภเนืองนองมากเลย ไปที่ไหนเนี่ย พุทธเจ้าจะถามก่อนว่า พระภิกษุ 500 เดินลัดป่าเนี่ย มีพระสีวลีไปหรือเปล่า เดินทางไม่มีบ้านคนเนี่ย ต้องเอาพระสีวลีไป พระสีวลีไปปุ๊บเนี่ย พวกเทวดาจะลงมาเนรมิตมาเป็นคนธรรมดาเนี่ย มาสร้างบ้านกระต๊อบ แล้วก็จะใส่บาตรพระภิกษุครบ 500 แล้วพอหันหลังกลับไป บ้านนั้นก็หาย ไปข้างหน้าก็ พอมืดเดินทางไป พอถึงตอนเย็นก็จะมีหมู่บ้านรับข้างหน้าอีกในป่า ป่าดงตะเคียนใหญ่ๆ ก็พระพุทธเจ้า พระสีวลีก็ไปพัก พอพักเสร็จแล้วก็มาคุยกับพระสีวลี ดีอกดีใจ ท่านจากไปนานนะ คิดถึง งั้นงี้ เทวดามาแปลงร่างเป็นมนุษย์ พอใส่บาตรทำบุญเสร็จแล้ว พอเดินต่อไปหันหลังก็ไม่มี เดินทาง 500 กิโลหรือ 100 กิโลเนี่ย ไม่มีบ้านคน เทวดาจะลงมาใส่บาตรหมด ท่านมีลาภมาก ไปอยู่ที่สำนักไหน สำนักนั้นก็เนืองนองด้วยลาภหมด คนไม่ใส่บาตรก็ไม่ได้ บารมีนี่มันอัศจรรย์นะ มันเป็นดลบันดาล ซึ่งอย่างไรก็ต้องเกิดขึ้นจนได้ จึงว่าบุญที่ทำไว้เนี่ยมันหนีไม่พ้นโยม จึงว่าพระสีวลีจึงเป็นผู้เจริญลาภ พระเจ้าจึงยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะ เป็นผู้มีลาภมาก บรรดาภิกษุทั้งหลายนี่ไม่มีใครเกิน พระสีวลี ทรงยกย่อง อาตมาวาดรูปไว้ ให้ช่างเขาวาดไว้ที่ฝาผนัง พระสีวลี วันนั้นโยมมาเห็นรูป โอ้ย ชอบใจใหญ่เลย หลวงพ่อขออนุญาตได้ไหม บอกทำอะไร หนูจะให้คนมาสเก็ตภาพแล้วเอาไปหล่อพุทธรูปไปถวายทางอีสานนั่นแหละ ไปถวายเสร็จแล้วก็ แกก็ทำจริงๆ ผู้หญิงคนเนี้ย ไม่รู้มาด้วยหรือเปล่า ไม่ได้จำชื่อไว้ อายุไม่มากเลย ทำเสร็จแล้วก็ไปจ้างช่างหล่อที่กรุงเทพเนี่ย อาตมาก็ไป เขานิมนต์อาตมาไป นิมนต์ไปหล่อด้วย บอกหล่ออะไร หล่อพระสีวลีที่เอาจากฝาผนังโบสถ์เนี่ยไป มันสวย ว่างั้น พระที่วัดนั้นเห็นก็ชอบ บอกสวย ช่างคนนี้ก็มีฝีมือ ก็หล่อทำพระสีวลี ยืนประมาณสัก 200 สูงเหมือนกันนะ สูงร่วม 3 เมตรนะ สูงเหมือนกัน สวย แต่ที่หล่อนะ อาตมายังไม่เห็น เพราะเป็นดินนะ อาตมาไปทำเป็น ไปร่วมเป็นเจ้าพิธีเขา ไปเป็นประธานพิธีทางควายถงไปหล่อ ก็พอไปเสร็จแล้วก็ พระเราก็ไปไม่ครบโยม ไปไม่ครบ ไปไม่ครบ อาตมาไปสององค์ก็หลงไปหลงมา เขาบอกว่า